Kiel vi fartas? Saluton el tuta mondo, mia kara amiko. Bonan tagon, mia kara amiko. En mia lando, mia kara amiko, la lando de lando, la urbo estas Aĉeho, ĉefe estas Aĉeh, mia amiko, la loĝejo estas Panga, mia amiko. Nun mi estas en la loko, mia amiko, la multe la floro ĉi tie. Imagu, mia amiko, en mia urbo Aĉeho, la programo la tre plej sama kun la Eŭropo, Usono, Belgio, Aŭstralio, Afriko, Azio kaj la Aŭstralio, mia amiko, la tre plej sama kun la eksterlando, mia amiko. Do, mia amiko, vi, se vi volas, venu al mia lando, mia amiko, la lando, la urbo Aĉeho, ĉefe urbo Panga, mia amiko, la preĝejo, la loko estas la Panga, mia amiko. Mi estas la loko fruktoj, mia amiko, loko la fruktoj ĉi tie, mia amiko, la tre plej floro, mia amiko, Kroatio, floro, mia amiko, la kun la sama Nederlando, mia amiko. Ĉu vi komprenas? Ĉu vi konas? Ĉu vi havas vizitas aŭ la vojaĝas en la Eŭropo? La kun la sama Nederlando, fakte ĉi tie la tre plej bona, mia amiko. Do, mia amiko, ne forgesos, subskribos kaj ŝatas mia kanalo, mia amiko. Mia nomo estas Musafiro Nani. Mi ĝusta promosas Aĉeho, kvin kontinentoj: Eŭropo, Azio, Aŭstralio, Afriko, Usono, mia amiko, kun la Eŭropo. Do, mia amiko, ne forgesos, subskribos kaj ŝatas mia kanalo, mia amiko. Mia nomo estas Musafiro Nani. Ne forgesos, subskribos kaj ŝatas. Mi tre plej feliĉas por via helpi min, kaj tre plej bezonas por via helpo. Dankon por vidi mia filmo ĝis nun. Bonvolu, mia amiko, ĝusta vidas kiel la tre plej belulo fruktoj, floroj ĉi tie. Bonvolu, mia amiko, bonvolu. Ĝis la revido.